काक्षा, सब आनंद मंगल के? हाँ, सब आनंद मंगल। सोयाबीन ववाई गया? हो, ववाई गया, आपणे तो पेला पाणी में ज ववाई गया था। का रे, थारे नी वाया कई? अरे काक्षा, मारे कई वयु के सोयाबीन वाई दीदा तो पर डबल वाणा पड़ेगा यार। वो बिजवारो कई है नी, थोड़ो खराब निकली गयो अणती। यार काक्षा, मु न्यू पूछी रो, वो आपणे वा सीट फाड़वा री जो तू नी गाम में सीटा फाड़ी दी नी वणाए, वणी गैंग रो पतो चाल्यो कि नी चाल्यो? क्यां चाल्यो रे? वणी मांग्या न नगे वेगा, वणी मांग्या न फोन करीन पूछ तू। हाँ यार, मु पूछू वणी मांग्या न फोन करीन। अरे हाँ मांग्या, अरे ने थोड़ो, अरे काक्षा घर आड़ी आ जा। स्पीकर पे कर, स्पीकर पे। हाँ, रुक ले, काक्षा ती बात कर ले तू, स्पीकर पे कर रो मु। हो। ए मांग्या, अरे मु न्यू पूछी रो तो का रे, अरे वा थारी सीट फाड़ी थी नी, वणा सोरा एक कणे बड़ा एक कणे फाड़ी वे नी, वणा पत्तो साल्यो कि नी साल्यो का रे? क्यां साल्यो है काक्षा, हाल तो नगे ही कोनी कणे फाड़ी। मन तो घणो काटो गुस्सो आई रो, मली गयो है नी, तो मु रेपटा रेपटा मारूंगा विने, हाँ। हाँ, तो मु अणी वातेज फोन कर्यो के तू न्या आ चौराहा पे, चौराहा पे कई मां घर आड़ी, या वणी वात रो संशोधन करा यार। अबा मारे फाड़ लाकी नणी, ना थारे फाड़ लाकी, तू झट आ। हो, वा आई रो काक्षा। चल वा, फोन मेल। हो। काका, थारे फाड़ लाकी के सीटा? अरे मारी वा विक्की कोनी, वेरे फाड़ लाकी के, ने वणी नाना री गाड़ी पे फाड़ लाकी। मने गुस्सो आई रो, कामड़ी कामड़ी मारूंगा मतलब। हावड़ी में मां गाड़ी माइतर मेली दीदी ने मारे फाड़ लाकता। हाँ काक्षा, बोलो, कई वयु? वयु कई, था सीटा फाड़ी थारे न मारे, तो अबे वण रो संशोधन करा कई न कई, नी तो इतर तो गाम में नरा सीटा फाड़ेगा। मैं तो या वात नरा दन पेला कही दी काक्षा के संशोधन करो, पर कोई हनी गाम रो लोग कोई संशोधन करवा आते ही कोनी। अबे कणे फाड़ी, मालम तो पड़े कणे फाड़ी। कई बोल रो का है तू? अरे काक्षा, मु घणो काटो गुस्सा में हूँ ने थे हनी, झट वणा सोरा ने केणे भी फाड़ी वणा भेरा करो। मु साल्यूंगा, मां कूड़े सोयाबीन वाई रा। अरे आ पेला ती कईतर कई दा कणे फाड़ी, वो अपणा भरोसो भी वेणो चाहिए, हाँ यकीन वेणो चाहिए कि वणे एज फाड़ी। अबे अपणा मालम कोनी कणे फाड़ी। मार हिसाब में काक्षा, आपणे एक काम करा, कणी भी एक सोरा न पकड़ा ने वेरती वात करा, वीने थोड़ो पया हया लालच दई ने काम निपटाई ला आपणू। काक्षा, ऊ थाने याद है, ऊ नात्यो कई रो तो न वंदन, सीट काढ़ी वंदन हवेरे आयो तो, तो के वणी ए फाड़ी प्रभुलाल रे सोरा ए, तो इने ज बुलावा आपणे डायरेक्ट। हाँ, सही वात है। हे ऊ जाई रो देख, ऊ सोरो है नी प्रभुलाल रो, विन बुला झट। हाँ, ऊज है काक्षा। हाँ, तो विन झट बुला, मार आड़ी कई देखी रो। ए प्रभुलाल नाना, ए कई नाम थारू, न्या आजे, ए न्या आजे। हाँ, तू न्या आ झट। तू पेला मन न्यू के, जो केगा सही केवेगा, सही रे अलावा कई भी नी केवेगा। हाँ, मु सही कहूंगा, सही रे अलावा कई भी नी कहूंगा। केरी कसम खा, इतर थार पे भरोसो कोनी, नी तू झूठ भी बोल ले। केरी कसम खाऊं? हाँ, मु 1 रुपया री चार चॉकलेट आवे नी, वणारी कसम खाऊं। अगर मु झूठ बोलूंगा नी, तो भी 1 रुपया री तीन हो जाएगा। हाँ काक्षा, पूछो, 1 रुपया चार चॉकलेट री कसम खावे, वो हमेशा सही बोले, झूठ नी बोले। हाँ रे तो कई प्रभुलाल नाना, बताड़ू, अगर तू मन सही सही केगा नी वाता, तो मु थने नी 2 रुपया दूंगा, 2 रुपया। 2 रुपया? हाँ, दीजो, दीजो, हाँ, दीजो। पूछो, पूछो, कई पूछी रा? हाँ तो नाना, वी वणे 2-3 दन पहला वी सीटा कणे फाड़ी थी रे गाम में राते? वी, वी तो कई ना देवन मालूम कोनी। तू फेर झूठ बोल रो नाना। मैं कई कीधु, तू थन कसम थे खादी न 1 रुपया चार चॉकलेट री, तो झूठ मत बोलजे। हाँ, सही सही के मने, कई भी वात हो सही सही के, मु कई भी नी कहूंगा थने, ने फेर 2 रुपया भी दूंगा मु। वा, बताड़ू। अरे काक्षा, वणा, वो नानो है नी, वणा अरे, अरे, तू रो मती, रो मती, वा जा। अरे काकी, मैं पप्पा ने मत कीजिए, नहीं तो मन मारेगा वी, मैं नी फाड़ी केरी भी सीटा गाम में। मन तो तने एक कसम दी थी, 1 रुपया चार चॉकलेट आती, थड़ा ने की दुए, ते भी मने कसम दो। हाँ यार, ने देख के ना कही दो इधर तो मन मारेगा पप्पा। अरे नाना, मैं किने नी का रे। नी, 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 मन तो थार पे विश्वास कोनी, थे भी कणी री कसम खा। अरे मैं केरी, अरे मैं माणे खेत में सोयाबीन वाई रख्या नी, वणा कसम खावा। माणे सोयाबीन उगे नी अगर मैं किने कही दांगा तो। हाँ, हाँ, बात तो ठीक है। अब मु जाई रो, अब मारू नाम मत लीजो कटे भी। वणी मुकेश सोराज फाड़े अदरार सीटा। वा, तू जा अबे। मन तो लागे मांग्या, यो नानो सही कही रो। ऊ मुकेश रा सोरो खराब है, ऊ वा टंकी सोरा रमे नी, तो अवरा काम घणो करे ऊ। हाँ यार काक्षा, वात तो थे सही कही रहा यार। अणी 1 रुपया चॉकलेट री कसम खादी, आखिर कौन झूठ बोलेगा? तो आपणे हनी पार्ट थरी में, पार्ट थरी नी हो काक्षा, पार्ट 3 में। हाँ, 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 ऊज पार्ट 3 में अबे आगे रो खुलासो कर दांगा। तो चैनल ने सब्सक्राइब करीजो, ऊ लाल कलर रो जो बटन नी, ऊ मन न कोनी, बस दबी जाणो चाहिए। अबार कई है कि मैं थोड़ा लफड़ा में चाली रहा था सोयाबीन वावा में, तो वीडियो वण्यो कोनी, ने स्कूल भी चाली गया। अबे ध्यान राखो थोड़ो, क्या सब्सक्राइबर नी बढ़ रा मारे यार। तो प्लीज, प्लीज, प्लीज। कही जो।